One, two, three, go! Go! Oh, ede se gaiba ko mai de. Oba ni ane beli na, sa na kasa jaurere beli phradu na. Dijuara jini Hajagepher, West Karbi Anglong Hajagepher nolai ha mai gaiphaiba beli phradu gi na. Ulai ba Hajagepher mala ro dong, mujila. Ye, ulai ba mujila. Her ba lai ba laisi. Her ba lai dong, ga tiga de. Oh, mai gaiba belai ba nang dong, tiga de mai la phudu. Oh, mai la phudu. Aso side. Agency khali se. Agency khali se. Tender rima nang ya? Rima nang ya. Free se. Rang ri giri bo tender rila phudu. Rila phudu. Kere bo rila phudu. Om, kere bo rila phudu. Aram se. So, tinang West Karbi Anglong ni Hajagepher nolai ha tao bai mana phaiba. Ora ha agim thuni hadi dongba, bo hadi ha kasa mai gaikha. Gaibo gaithaobi mai thaisini phensi. Daglai se dini se first time mai gaiba. So bain hambi. So প্ৰথমবাৰ আজি ধান লগালো। আজি আহিছিলো মই West Karbi Anglong। মোৰ ভিনীহঁতৰ ঘৰ আছিলে, তো ভিনীহঁতৰ ঘৰত আহিলো। ধান লগালো, ইমান যে ভাল। বহুত এনজয় কৰিলো। Chibai mana mana ya. To hadi dang malai ede se dang bago nai. Oh, jamkha nai. Jamkha, oi, ningbo, oi. Agim ne bubi bojana bai resang. Ejang bai re thiba, oi. Nolai de. Ejang naha. Nolai de, nolai hi, nolai hi. Makham jisram ya, samlai jisram ya, mai gaisram ya. Kere kata ta nolai laba bo tharmaya. Oh, maisa ayo. Ayo. Padang bala. Sathia go. Ele he, nadi mai agin bro? Ha? Nadi mai? Ebo Ronjit. Ronjit na? Mamai. Bigha masa bisni thaidu? Bo monjang bisa silai jadu. Rao kenang jaga dini la. Ye. Rao sasa gua. Full siti dini la. Full, full. Mamai. Ko rajrao ni sikre ba hadi dang dada ji. Mai uli mai du go. Makham maja maja dada bai. Bigha masia bisa si maidu tiga la khomba na. Mamuli. Mamai. Ko ma to ilisin khlai manang ba. Ilisin neng. Mai gai manang du. Iga thairi manang du ko madan sisi. Khlai iga nai. Oh, pa. Gaiba bolai bi. Hadubu miau bola. Hadubu miau bola mai sabo ham bola. Mamai gai thau ba. Hagong rajini. Chok, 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 sinu ya. Na age hagong rajini. Subung thane hadi rajini, subung dukhu jaya dao. Jaya dao, jaya dao, ilisin gaisi nam nam. Om. Ya, sini. Hai. Oh, gudana maisa banya ba dongkho go. Maisa janglang kha. Ijang sin luba ha. Ijara de sring sring rugo. Ike sudah mana mana do. Khotai sin ka. Khotai sin ka, khotai sin ka. Jama, jama, jama. Maisa lai manang maka. Maisa giri kha. Maisa giri ba. Nalai de ili ni niya. O owner ko hadi ni. Ko hadi owner. Koni hadi iraha 10 bigha jadu. 10 bigha ko dini gai blai du. Ko dini gaithau du do. Dini gaithau du thidu ko hadi. Dini jam du. Saimli ha, hadubu hulai manang du. Ko ibu sijang hulai manai gu. Mamai. Ibu hadi jaga West Karbi Anglong, Hajagepher nolai. Hajagepher nolai ya. Inang East Karbi Anglong ni phrang West Karbi Anglong. West Karbi Anglong ha mai gaiman khlai da phaiba. Especially age higher lap padau mai gaiman hi. Ai, ya. Age higher lap pa mai gaiman khlai da. So belai belai gaikha. Ode maisa jamba go duala. Ejang gade gai du go nai. Yao. Wah. Yao. Hadubu hulai ma thir ko mama. Ebo sianggo. Dikdar se ke hadubu hune apa hinangka nolai di, nangka? Nolai di. Nolai di. Herek kaja ja nolai laba bo tharmaya. Ja bumla nolai di go. Nolai di. Bumu hanu mane therse buni. Nolai aba khajao si. Raji rao ja remjao dubo. Nolai ba thiba remjao ba. Nolai ba thiba remjao ba. Nolai bala nolai lai nai dumu. Raji rao la bumu jang se remjao thi. Bumu jang se jaba thi go. Gaiba bo phara labi nolai dibo. Mamai. Pherba lata thia top. Ekdam chikchak ko hadi ni bubra lago ijang gede. Ko hadi bubra. Madai si thir go mamai sring thikan kama hadu. Naren, naren. Igi, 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 igi. Ang se kabai lab ko. क्या करेगा वाठो? वाठो, ये तो माइसा बुकेगा। माइसा बुकेगा ना? माइसा बुकेगा, खत्म करेगा। खत्म करेगा। आज कैसा भी होने से खेती खत्म होना है। या। एक ही टोपला है ना? एक ही टोपला है। Maisa ko. Nolai di de pelai ba de pelai bi. Hidden talent thiya ba go. Hidden talent mane khao hidden talent de neba ni na dong. Hatho tho bai guri de. Bye bye. মোৰ জাৰ্ণি আছে। তো গতিকে আকৌ লগ পাম নেক্সট ভিডিঅ'ত। তো এয়া হৈছে মোৰ খেতি পথাৰৰ ভিডিঅ', ফাৰ্ষ্ট ভিডিঅ'। তো আকৌ লগ পাম বেলেগ ভিডিঅ'ত, তেনেকৈ মই বেলেগ বেলেগ খেতিটো লৈ যাম। তো আজিৰ কাৰণে মই ইয়াতে ভিডিঅ'টো শেষ কৰিম। So tata and bye bye. এয়া হৈছে খেতি। তো এয়া হৈছে মোৰ চেণ্ডেল। এই চেণ্ডেলটো লৈ মই ইয়াৰ পৰা ওলাই যাম। বলক।